चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ विश्‍वासीगदे, य्‍हाङ परमेश्‍वरला कोलागदे, य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा हिन्‍देम य्‍हाङ साँच्‍चिन परमेश्‍वरदेन छ्‌याम नजिकदा ततोःबा हिन्‍ना। तर य्‍हाङ जब परमेश्‍वरदेन नजिकदा तसम थेरी समस्यागदे हाबान तला। य्‍हाङसे सिसम पुरानो नियम हिन्‍जे बाइबलरी जम्‍माइन परमेश्‍वरला कोला दासगदेदा, अगमवक्तागदेदा परीक्षागदे हाबान गा। थेचा लोङ्‌ना लबा आहिन, य्‍हाङदा कोङ्‌ना लबा। आमेन। तिनीला वचन शीर्षक मुला, लोङ्‌ना लबा आहिन, कोङ्‌ना लबा। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा समर्पण तबाला लागिरी, परमेश्‍वरदेन नजिकदा तबाला लागिरी, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा कोङ्‌ना लबाला लागिरी, अन्तिमसम्म स्थिर तबाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा एकदम ज्‍यबा जे लसीन आभोर। तिले भिसम कहिले कहिले परमेश्‍वरसे परीक्षा पुइगला, थे परीक्षारी य्‍हाङ पास ततोःबा हिन्‍ना। तर बाइबलले सुङ्बाला मुला, प्रभुसे थालोङ्‍गो, य्‍हाङ लोङ्‌ला आदे। नेपाली भाषासे सुङसम तिमीलाई डर र त्रासको आत्मा होइन, म शान्तिको आत्मा दिनेछु सुङ्बाला मुला। य्‍हाङ जा लोङ्‌बा आदे। त्यति भिसम चु जम्‍बुलिङरी जति य्‍हाङ लोङ्‌सम मङमुङगसे झन य्‍हाङदा आक्रमण लबदा मुला। मङमुङगसे य्‍हाङदा आक्रमण ला आहम। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वररी भरोसा थान्‍सी परमेश्‍वरदेन नजिकदा तसम झन परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा निकै कोङ्बा शक्तिशाली तना लबा परमेश्‍वरसे पिन्‍ना। पहिले यूहन्‍ना 5 ला 4 देन 5 री भ्रिबाला मुला। हेरी चा तिग भ्रिबाला मुला भिसम संसारमाथि विजय प्राप्त गर्ने को हो? जसले परमेश्‍वरका पुत्र प्रभु येशू ख्रीष्‍टलाई विश्‍वास गर्छ, त्यही हो सुङ्बाला मुला। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला पुत्र येशू ख्रीष्‍टदा य्‍हाङसे विश्‍वास लजी। य्‍हाङला जीवन येशू ख्रीष्‍ट मुला बाङसे य्‍हाङदा विश्‍वास मुला। परमेश्‍वरला वचनरी सुङ्बाला मुला, तिग एन्‍से था आरे, एन्‍ना ल्‍हुइ चा परमेश्‍वरला मन्‍दिर हिन्‍ना, थे मन्‍दिररी ङा हासेदा मुला सुङ्बाला मुला। य्‍हाङ तिदा लोङ्‌दो चुम? य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वर मुला, य्‍हाङदेन छ्‌याम येशू ख्रीष्‍ट मुला, य्‍हाङदेन परमेश्‍वरला आत्‍मा मुला, त्रिएक परमेश्‍वर मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ बलियो, समर्पण, परमेश्‍वरदा आराधना, प्रार्थना य्‍हाङसे लजिन तोःबा। थेतसी य्‍हाङदा तिगै आरे। तर सुसमाचार यूहन्‍नाला 16 ला 33 भ्रिबाला मुला, संसारमा तिमीहरूलाई सङ्घर्ष हुनेछ, तर साहस गर, मैले संसारलाई जितेको छु। ममा तिमीहरूलाई शान्ति होस्, सुङ्बाला मुला। शान्ति जा तिगरी मुला सुङसम येशूरी। चु संसाररी दा ते हनङनङ शान्ति आरे। लडाइँ, झैझगडा, अनिकाल, संसाररी य्‍हाङसे सिजबान मुला, बाइबलरी मुला। हालसे परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा थेमीगदे चा शान्ति तला। बाइबलरी मुला। येशूसे दोगो सुङ्जी, ममा तिमीहरूलाई शान्ति होस्, सुङ्बाला मुला। थे शान्ति चा मार, मुइ, पैसासे ग्‍लुसी ग्‍लु आहम। थे चा जा य्‍हाङला विश्‍वाससे जे याङ्बा शान्ति हिन्‍ना। थे शान्ति याङ्बाला लागिरी म्‍हिसे हे उद्धार, शान्ति, मुक्ति याङ्बाला लागिरी म्‍हिसे संसार ब्रजिबा मुला। शान्ति तिदा आयाङ्नी, शान्ति वाब्रा मुला म्‍हिसे, तर शान्ति टाढा टाढा भागिराखेको छ। शान्तिलाई खोजिरहेछ, मुक्ति खोजिरहेछ, उद्धार खोजिरहेको छ, तर शान्ति टाढा भागिएको छ। शान्तिलाई खोज्ने प्रयास धेरैले गर्छ। आज सबैले शान्ति त पाएको हुँदैन। जसले परमेश्वरका पुत्र प्रभु येशू ख्रीष्टलाई विश्वास गरेका हुन्छ, तिनीहरूले भने अवश्य पनि शान्ति पाएका हुन्छ। यो शान्ति चाहिँ परमेश्वरका पुत्र प्रभु येशू ख्रीष्टले मात्रै दिनुहुन्छ। तपाईँ र मेरो जीवनमा शान्ति चाहिँ, यो शान्ति पाउनका निम्ति तपाईँले गर्नुपर्ने कुनै केही काम छैन, मात्रै तपाईँले विश्वास गर्नुपर्छ। शान्ति, शान्ति याङ्बाला लागिरी। थेतबासेलमा य्‍हाङ ङाइ दोगो भिजी, य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी मुमा, काइले भूकम्प हासी लोङ्‌ना लबा, काइले अनिकाल हासी लोङ्‌ना लबा, काइले बाढी पीडित एकदमै स्‍योङ हासी रुढीसे लोङ्‌ना लबा, थुप्रोन चिजसे लोङ्‌ना लजी य्‍हाङदा चुरी। तर य्‍हाङदा विश्‍वास मुला, परमेश्‍वर मुला, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ भ्रबा मुला भिसी य्‍हाङसे आशा लबा मुला, य्‍हाङसे भरोसा लबा मुला। तर य्‍हाङ लोङ्‌तोःबा जरुरी आरे। तिग्‍दा सुङसम परमेश्‍वर य्‍हाङदेन मुला भिसी य्‍हाङसे सधैँ विश्‍वास लबासे लमा दारे य्‍हाङ झन विश्‍वास लला, ङज्‍याङ विश्‍वास तला भिसी ङादा विश्‍वास ङ्‌हाम्‍बा मुला। चुरी सुङ्गे, य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी मुबा बेल्‍ली य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी तितला सुङसम दुःख कष्टगदे हाला, बाधा परीक्षागदे हाला, थे बाधा परीक्षा कष्टरी य्‍हाङ समर्पण ततोःबा। एफिसी 6 अध्यायला 13 इन्‍जे 15 दोन या पढ्दै सुङसम थेरी य्‍हाङ लडाइ ततोःबा। थेरी य्‍हाङ लडाइ लसी जे य्‍हाङ डाला। थेरी तिग सुङसम आत्मिक लडाइ कि य्‍हाङसे लडाइ लसी डाजी कि य्‍हाङसे तिगन तिग ताम जे य्‍हाङसे सेजी। थेरी य्‍हाङसे लडाइ चा संसारला म्‍हिदेन आहिन, संसारला म्‍हिगदेदेन आहिन। य्‍हाङला लडाइ चा आत्‍माला लडाइ हिन्‍ना, आत्‍मिक लडाइ। एफिसीला पुस्तकरी भ्रिदान मुला, य्‍हाङला जीवनरी निराशा अथवा गिक्‍केन उपाय हिन्‍ना प्रार्थना। य्‍हाङला जीवनरी निराश अथवा गिक्‍केन उपाय चा प्रार्थना। प्रार्थना आरेसम तिगै आहिन। य्‍हाङसे मुक्तिको टोप लगाऊ, पवित्र आत्माको तरवार लेऊ, जो चाहिँ परमेश्‍वरको वचन हो, सुङ्बाला मुला। य्‍हाङसे विश्‍वास लबारी ज्ञानदेन बुद्धि आहिन, सेम तोःला। कति म्‍हिसे विश्‍वास लआखम, य्‍हाङसे विश्‍वास लबाला लागिरी ज्ञानदेन बुद्धि आहिन, सेम तोःला। य्‍हाङला सेमदेन ठिकरी आरेनी भिसम य्‍हाङसे हाललोम। य्‍हाङला सेम चाहिँ त दिन प्रतिदिन ङा परमेश्‍वरदेन नजिक ततोःला, ङा स्‍वर्गला राज्‍यरी नितोःला, ङा परमेश्‍वरदेन ततोःला, ङा सधैँ परमेश्‍वरला ग्‍यालाम चाहिँ चितोःबा भिसी य्‍हाङला सेम चा ठिकरी तसम य्‍हाङला आत्मिक जीवन चा एकदम स्तर दा बढ्दैसी निला। थेतबासेलमा दारे ङाइ भिब्जा विश्वास लबारी ज्ञानदेन बुद्धि आहिन, सेम तोःला। हाला तयार मुलो, हाला तयार मुला, थे येशूदेन मुला। चु जम्‍बुलिङरी हाला तयार मुला, थे येशूदेन मुला। तयार तबाला लागिरी य्‍हाङला सेम ठिकरी थान्‍सी तयार ततोःजी। ङा एकदमै चोखो ततोःला, ङा परमेश्‍वरदेन नजिक ततोःला, ङा परमेश्‍वरदेन ङामदी ततोःला, ङा परमेश्‍वरदा रूप ततोःला भिसी एकदमै परमेश्‍वरला नजिक त तबा म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला अनुग्रह पिन्‍मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङसे निरन्तर परमेश्‍वरदेन छ्‌याम प्रार्थना लसी, समर्पण तसी य्‍हाङ भ्रसम य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष दोन्‍बान तला। धनी, य्‍हाङला जीवनरी धनी दोसी ङ्‌येबा भन्दा गरिब दोसी पेबा ज्‍यबा। कति म्‍हि धनी दोसी हा, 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 ङा कदे ङन्‍ना आशिष याङ्सी भिसी म्‍हिगदे कदे उज तबाला मुला। बरु गरिब दोसी पेसी य्‍हाङला परमेश्‍वर चाहिँ य्‍हाङ नजिक त तजी सुङसम थेरी चा परमेश्‍वरला अनुग्रह मुला। परमेश्‍वरला बचनरी सुङ्बाला मुला। चुरी ङ्‌येबगदे तोङ ख्रासीदा मुला। चुरी ख्राबगदे तोङ ङ्‌येसीदा मुला। थेतसी ङाइ धनी दोबा म्‍हिगदेदा गरिब दोबा म्‍हिगदेला बारेरी परमेश्‍वरसे सुङ्बाला मुला। धनी दोसी ङ्‌येबा भन्दा गरिब दोसी पेबान ज्‍यबा। घमण्ड चा आत्माला दाग हिन्ना। म्‍हिदा कतै घमण्ड आमुला। म धनी भयो, म यस्तो भयो, म यतिसम्म कमाउँछु, उस्तो। सबैभन्दा य्‍हाङसे कमाइ य्‍हाङला आत्मा। य्‍हाङसे आत्मा डा हमदोबा। जहाँ तिम्रो धन, त्यहाँ तिम्रो मन सुङ्बाला मुला। तिनी ङाला बचनसे राङदा मिन्दा थाका गाइला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे। तिनी ङाला चा कि सन्‍जो आरे मुला, थेतसे ङाइ पाङ्जी बन मुला राङनीला बिस्ती। घमण्ड चा आत्माला दाग हिन्ना। दाग लागेको, खोट लागेको परमेश्वरको राज्यभित्र प्रवेश गर्ने छैन भिबाला मुला। सन्तोषसित भक्ति नै ठुलो लाभ हो सुङ्बाला मुला बाइबलले। य्‍हाङ सन्तुष्ट ततोःबा मिसेम तिगन पिलेया थेदा य्‍हाङ कोङ्दोबा। लोङ्ना लबा आहिन परमेश्वर य्‍हाङदा कोङ्ना लबा। जब य्‍हाङदा बाधा परीक्षागदे हाजी भिसम थेरी य्‍हाङ हैमै लोङ्ला आते। य्‍हाङदा त परमेश्वरसे सोबाला मुला। इस्राएलीगदे आमामा पहिले इस्राएलीगदे त परमेश्वरसे ङ्‌योइबा बेल्‍ली इस्राएलीगदे लाल समुद्र तार्दे बेल्‍ली हेनी कम लोङ्जी, एकदम लोङ्जी। जब लाल समुद्र तार्दे बेल्‍ली थेनी एकदम ढुक्क ङ्‌हाम्‍जी, थेन्‍जी हेन्‍ना सेमरी म्‍हन्‍जी कि हेनीगदे कोङ्जी। थेह्रङ्बान चु संसाररी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला जीवनरी दुःख कष्ट हाला। तर थेबेले य्‍हाङ लोङ्ला आदे। ङाइ ह्राङनीदा ताम गी बी चु भन्दा 20 वर्ष अगाडि ङाला जीवननी ङाइ ख्रीष्‍ट प्रभुदा विश्‍वास लसी ङा सेवा गाइ लसी 21 वर्ष तजी। जब ङा परमेश्‍वरदेन विश्‍वास लबा बेल्‍ली ङादा लोङ्ना लबा निकै समस्यागदे हाजी। निकै ङादा समस्यागदे हाजी। थे बेल्‍ली ङादा लोङ्ना लबारी अनिकाल हाजी 1 नम्बररी। दोस्रो ङादा लोङ्ना लबारी ह्राङलान आफन्‍तगदे हाजी। तेस्रो ङादा लोङ्ना लबारी ङा भ्रबा ग्‍यालामरी ङादा स्‍योङसे बोर्गी बाङ्सी लजी। तर ङा आबोर्नी, ङाला बैशाखी बोर्जी, तर ङाइ फेरी भजी। ङा तिरे दिक्की भ्रतोःबा मुबा चर्चरी निबाला लागिरी। तर ङा आलोङ्नी। तिले सुङसम ङादेन परमेश्‍वर मुला। ङाला परमेश्‍वरसे ङादा जोगब लला, ङाला परमेश्‍वर ङादेन साथ मुला, ङाला परमेश्‍वरसे ङादा थोला। ङाला खेपो खुइ रिरी निसी 6.5 महिना सोना एक छाक फास्टिङ चिसी रिरी निम्दारी रिरी ङनी प्रार्थना लसी चिमा मेजुमसे प्रार्थना लमा से जासे लोङ्ना लमुबा। कदे लोङ लबा, तर ङादा विश्वास मुबा। जति लोङसै ङाचा कोङ्तोःबा मुला भिसी ङादा विश्वास मुला। तर थेह्रङ्बा य्‍हाङला जीवननी संघर्षगदे निकै हाजी। तिरेम ङन्‍दा चुह्रङ्बा समस्या हाजी। 5 लिटर भन्दा दिननी क्युइ थुङ आम्‍याङ्बा समय हाजी। थे लोङ्ना लबा, आत्मिक लोङ्ना लबा समस्या हाजी। 5 लिटर भन्दा थुङ आम्‍याङ्बा। तिले भिसम ङन्‍जा मुबदेन 5 लिटरला ग्‍यालिन यहरी मुबा, 2 घण्‍टा क्युइ हाबा, क्युइ धाराग्‍यामसे बन्‍द तबा। थे क्युइसेन कान चातोःबा, थे क्युइसेन ताङ स्‍याल्तोःबा, थे क्युइसेन थुङ्तोःबा। आरे, तर थे बेले ङा कदे गरिब तजी, तासे ङाइ परमेश्‍वरदा प्रार्थना लमुबा। हाला तयार मुला थे येशूरी मुला। ङा तयार, प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी ङा गरिब तसैनोन ह्राङ धनी मुला प्रभु, ङा लोङ्से ता आरे। तिरेम ङालान दिन हालत आलमालो भिसी ङाइ परमेश्‍वरदा प्रार्थना लजी। ङाला परमेश्‍वरसे ङाला दुःखगदे गोजी। ङाला दुःख परमेश्‍वरसे सम्‍जी। थेतबासेलमा ङाइ दारेजा लाना प्रार्थना लतोःबजिम, फास्टिङ चितोःबजिम भिसी प्रार्थना लमाम ङा निम्‍छान 7 दिनधोना कान चा आम्‍याङ्नी। 7 दिनधोना कान चा आम्‍याङ्मा म्‍हिसे तिग भिजी, एनी ख्रीष्‍टियान दोःसी कान चा म्‍याङ्जी? भिजी म्‍हिसे। तर ङा मुनाङ, ङा रेःसी स्‍याबा मुबा। कदे खुसी मुना। चु रेली घटना ङाला चु। मुन्‍ना 12 बजे ङा रेःसी, प्रभु धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। ङा चा आम्‍याङ्‌बाम धन्यवाद प्रभु भिसी ङा स्‍याबा मुबा। ङाला परमेश्‍वरसे थे सिजीम। बत्ती स्‍हेसी स्‍याबा, ङाला दिमरी डोम्‍बो धोगोम मुबा। थे डोम्‍बोसे सुङ्जीम, ङाला खुइदा, यो दाइ त के हो रातभरि नाच्‍छ? भिसी ङ्‌योइजीम। उहाँ त नाच्‍नुहुन्छ भिजीम ङाला खुइसे। ङा चा आम्‍याङ्‌ना स्‍याबा। दान्‍देला म्‍हिदा समस्या हासम चा आम्‍याङ्‌ना स्‍याबा आहिन, भ्रला। थेनी थेट प्रभुले केही पनि नदिँदो रहेछ भिसी भ्रला। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम नजिक ततोःला। य्‍हाङला समस्यागदे हामा य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम नजिक ततोःला। थे नजिक तबाला लागिरी चा य्‍हाङदा थुप्रोन कुरासे लोङ्‌ना लला। थुप्रोन कुरासे। तर य्‍हाङ लोङ्‌ला आदे। य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वर मुला। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे मोलम दोम्‍ना मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला नजिक तसीन मुला। थेतबासेलम दारे परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ नजिक तसी सुङसम परमेश्‍वर धन एकदम ज्‍यबा तला। परमेश्‍वरला अनुग्रह पिन्‍ना। य्‍हाङला जीवनभर आरेनन आतबा, आरेनन आतबा ताम गी मुला। थे हिन्‍ना मुक्तिला निश्चयता। य्‍हाङला जीवननी आरेनन आतबा ताम गी मुला। थे हिन्‍ना मुक्तिला निश्चयता। य्‍हाङला जीवननी मुक्तिला निश्चयता आरेसम य्‍हाङला सेम ख्राङ्ला। य्‍हाङला सेम काइले हानाङ दोला। य्‍हाङ तिग तला, य्‍हाङसे तिग लहमला, है तिलैला आहम भिबा सेम खला। तर य्‍हाङ स्थिर तजी सुङसम य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला अनुग्रह पिन्‍ना। ङाइ ह्राङनीदा जीवन आधारित गवाही पाङ्जी। तिग सुङसम चु यथार्थ घटना हिन्‍ना। परमेश्‍वरला अनुग्रह, परमेश्‍वरला शक्ति, परमेश्‍वरला शान्ति चा य्‍हाङला जीवनरी मुला। ङादा विश्‍वास मुला, ङादा भरोसा मुला। तेले भिसम य्‍हाङला जीवनरी ततोःबा थे गे ताम चा उद्धार मुक्ति भिबा चा थार्बा याङ्तोःबा। थार्बा याङ्बाला लागिरी य्‍हाङसे विश्‍वास ततोःबा। कदे म्‍हिदा थार्बा याङ्बा भिसी थारी उद्धार याङ्बारी य्‍हाङसे सुधार मिला गलम अवश्य। हालेलुया। उद्धार याङ्बाला लागिरी य्‍हाङसे सुधार लतोःला। परमेश्‍वरदेन नजिकता तबाला लागिरी। थेरी य्‍हाङ सन्‍चु जम्‍बुलिङरी मुबेलारी परमेश्‍वरदेन नजिकता तबाला लागिरी य्‍हाङ आत्मिक युद्ध ङाइ छोटकरीरी दो ङाइ आठवटा तामगदे य्‍हाङला बीचरी ङाइ पाङ्जी। छेजी कि छेजी? यहरी 1 नम्बररी छेजी कि छेजी? चु छेबा भिबा चा छेबा सुङ्बा चा लडाइ लबा आत्मिक लडाइ हिन्‍ना। युद्ध लड्यो कि हार्यो कि जित्यो? छेजी कि छेजी? छेजी कि छेजी? 1 नम्बररी छेजी य्‍हाङ ब्रेजी भिसम दारे चोरङ ततोःबा जिम ङाइ थे बेली विचार आलनी। दारे ङा चोरङ ला ङाला गल्ती तजिम पासी प्रभुदेन छ्‌याम पश्चाताप लसी समर्पण तसम अब म युद्ध गर्छु। एफिसीला पुस्तकरी मुला। यो संसारको अन्धकारको शक्तिले मलाई केही गर्न सक्दैन कि, किनकि म परमेश्वरमा विश्वास गर्छु, मेरो सृष्टिकर्ता परमेश्वर हुनुहुन्छ। म आत्मिक लडाइँ लड्छु भनेर तपाईँ र मैले विश्वास लसम फेरि य्‍हाङ डाहमला, पहिले य्‍हाङ ब्रेसै नोन लिसा डाहमला, गल्ती जम्मैलान तला, तर उपाय मुला। दारे दोस्रो नम्बर निराशा आतबा उपाय प्रार्थना हिन्‍ना। निराशा आतबा उपाय चा प्रार्थना। कदे म्‍हिदा निराशा तमुला। निराशा आतबा यखरी उपाय मुला प्रार्थना। जुन समयरी ङाला जीवन नि निराशै निराशा, निराशै निराशा, ङा तिग ततोःबा, दारे ङा तिग लजी सोतोःबा, ङाइ तिगै आखम, चु जम्‍बुलिङरी ङा सितोःबाइ ङाला विकल्पदेन आरे, ङाइ गे लबारी आखम्‍बा, ङाइ तिलैला आखम्‍बा, ङा तिग लतोःबा प्रभु, ह्राङ मी स्‍वर्गदेन छ्‌याम पृथ्वी सृष्टि लबा परमेश्‍वर मालिक हिन्‍ना, ङालाम तिलै आरे, पैसा आरे, क्‍वान आरे, ङालाम रिङ गोलगत ङाइ तिलै पिना आखम, ङाइ तिग लतोःबा प्रभु भिसी ङाइ परमेश्‍वरदा बिन्‍ती लबा। ङाइ प्रभुरी विश्‍वास लमादारी ङादा दुष्‍टसे लोङ्‌ना लजी, ङादा तमास लोङ्‌ना लजी। ङाला दिमला परिवारसे ङा ख्रीष्‍टियान दोबा भिसी ङाला आबादेन आमासे आखेन्‍नी, ङादा थेग्‍यामसे तेःजी। तर ङादा थेग्‍यामसे तेःमान ङाइ येशू ख्रीष्‍टदा सेजी। ङाला विश्‍वास, ङाला भरोसा, ङादा खालैसे ङादा वास्‍ता आलनी, ङाला परमेश्‍वर, सम्‍भव परमेश्‍वरसे ङादा वास्‍ता लजी। निराशा आतबा उपाय हिन्‍ना प्रार्थना। थेतबासेलमा चु जम्‍बुलिङरी कदे म्‍हिदा निराशा तबा मुलतला, पैसाला अभाव तबा मुलतला, बिमारी तबा मुलतला, य्‍हाङला जुजालसे य्‍हाङदा सत्‍वार पिन मुलतला, य्‍हाङला छिमेकसे सत्‍वार पिन मुलतला, निराशा तला ना दिया। खालि य्‍हाङला प्रार्थना, य्‍हाङला प्रार्थना जीवन मुसम जम्मान सम्भव। ङाइ दलुन पाङ्जी, छेजी कि छेजी। अन्धकारला शक्तिदेन य्‍हाङ लडाइ युद्ध लजी छेजी सुङसम य्‍हाङ छेजी। यस्तो गरेर गर्नुपर्ने रहेछ। निराश अथवा उपाय त प्रार्थना, दोस्रो नम्बर। दारे तेस्रो नम्बर। तेस्रो नम्बर चा बुद्धि आहिन प्रेम दोला। करे मिलाम बुद्धि दोला, धन दोला, ज्ञान दोला, बाङोला। परमेश्वरदेन नजिक तबाला लागिरी चा सबैभन्दा नजिक सेम। य्‍हाङला सेम मी काइलेम क्यार्दो मला, काइलेम मार्दो मला, काइले धर्नी मला, काइ खल्तिरी पैसा ताप्सिर ओहो बजारतिर जाउँ त मला, ए नगरौँ आज त हो भेटी पनि नदिउँ, कस्तो हुन्छ य्‍हाङला सेम। थेतबासेलमा बुद्धिदेन ज्ञान नाम सेम जिन। य्‍हाङला सबैभन्दा सेम थेरी थान्‍बा चा य्‍हाङला सेम हिन्‍ना। थे सेम थेरी आरे सम य्‍हाङ परमेश्‍वर चा ताहम। तेस्रो नम्बर चा खाल तयार मुला, थे येशूदेन मुला। दो ङाइ पाङजी। चौथो नम्बर चा खाल मुयुम चुरी तयार, थे येशूदेन मुला। तिदी भिसम, मलाई यो संसारमा बाँच्नु छैन, म यो संसारमा त दुःख छ, कष्ट छ, प्रभुमा म नजिक हुन चाहन्छु। एक दिन मर्नै पर्ने रहेछ, म स्वर्गमा जानै पर्छ प्रभु भिसी प्रार्थना लबा म्‍हिगदे त परमेश्‍वरसे मोलाम पिन्‍बा ताम मुला। थेतबासेलमा दारी खाल तयार मुला, थे येशूदेन मुला। थेतबाला य्‍हाङ त हरेक समयरी तयार तदोबा। 4 नम्बररी तयार तदोबा। तयार मुलाम ज्योज्यो आले नाना आङा ह्राङनीगदे? हेलो। तयार तदो मुला, जो अन्त्यला दिनगदे मुला, संघर्ष मुला, य्‍हाङला जीवननी थुप्रै चुनौतीगदे मुला, य्‍हाङ लडाइ लडिदो मुला। य्‍हाङला लडाइ चा शारीरिक रे आहिन, आत्मिक लडाइ लड्नुपर्छ। परमेश्वरको वचनलाई सुन्नुपर्छ, परमेश्वरको वचनलाई पालन गर्नुपर्छ। अब म परमप्रभुमा भरोसा गर्छु, म तयार छु। मेरो घर स्वर्ग हो। संसारका कुनै पनि कुराले मलाई अलग गर्न सक्दैन। म परमेश्वरको हो, मलाई ख्रीष्टको प्रेमबाट कुनै पनि अन्धकारको शक्तिले अलग गर्न सक्दैन। म येशूको हो। म परमेश्वरमा भरोसा गर्छु भनेर जब तपाईँले परमेश्वरसँग प्रतिज्ञा गर्नुहुन्छ अनि परमेश्वरलाई आराधना गर्नुहुन्छ, परमेश्वरको नजिक जानुहुन्छ, परमेश्वरले तपाईँको आत्मिक जीवनमा वृद्धि गराउनुहुनेछ। तपाईँलाई डर र त्रास होइन, तपाईँलाई शान्ति, आनन्द, तपाईँको जीवनमा, तपाईँको घरानामा, तपाईँको परिवार, तपाईँको फ्यामिलीमा झन् तपाईँलाई यति जोस आउनेछ, यति जोस आउनेछ। मेरो अनुभव हो यो। जब म खाना पाउँदैन थियो, म परमेश्वरमा नजिक भएर म नाच्थ्यो, उफ्रिन्थ्यो, गाउँथ्यो, त्यसपछि परमेश्वरले सबै कुरा थप्नुहुन्छ। आमेन। पहिला धार्मिकता खोजी गर, त्यसपछि सबै थोक थपिदिनेछु, परमेश्वरको वचनले भन्नुभएको छ। आज यो संसारमा मानिसहरूले परमेश्वरलाई पछ्याएको छैन। कति मानिसहरूले पैसालाई पछ्याएको छ, पैसा भागेको भागेकै छ, ऊ दौडेको दौडेको छ। तर जसले परमेश्वरका पुत्र प्रभु येशू ख्रीष्टलाई पछ्याएको हुन्छ, समर्पण भएर मुक्तिको निश्चय गरेर पछ्याएको, तिनलाई धन, सम्पत्ति, दौलत सबले उसको पछि लागेर आउनेछ। हालेलुया। म विश्वास गर्छु, म आशा गर्छु, किनभने स्वर्ग र पृथ्वी बनाउने परमेश्वर महान हुनुहुन्छ, किनभने उहाँले नै तपाईँ र मेरो सम्पूर्ण अङ्ग प्रत्यङ्गलाई बनाउनुभयो। हामीले के सोचिराखेको छ, हाम्रो जीवनमा के छ, हामीले के भनिरहेको, त्यो सबै परमेश्वर जान्नुहुन्छ, देख्नुहुन्छ। ङेमा भन्दा भेबन ज्यादा। है, पाँचौं नम्बररी, चु जम्बुलिङरी चिसी धनी दोसी ङेसी तमासे चु जम्बुलिङरी होटल निसी आज त यस्तो खायो, मोमो खायो, चाउमिन खायो, हेट गरेर बाँच्ने व्यर्थै हो। ठिक छ, खानुपर्छ, लाउनुपर्छ पैसा भएकाहरूले, तर अरूलाई पनि सहायता गर्न सक्नुपर्छ। हालेलुया। आमेन। यदि तपाईँ साँच्चै परमेश्वरको नजिक त तपाईँ जान चाहनुहुन्छ भने लाज नमान्नुहोस्। तपाईँसँग जे छ त्यही। मैले एक समय मेरो कुर्कुच्चोमा पुरै चप्पलको भ्वाङ थियो, सिक्का जस्तै थियो। म हिँडिरहेका थिएँ, मेरो श्रीमतीको पनि त्यस्तै थियो चप्पलमा। तर म लाज लागेन। मानिसहरूले भन्थे, "वाह, यस्तो उस्तो।" तर मेरो सृष्टिकर्ता परमेश्वरलाई म बाटोमा भन्थेँ मैले, "प्रभु, हे बुबा, स्वर्ग र पृथ्वी बनाउने बुबा, तपाईँको छोराको खिल्ली उडाए मानिसहरूले। बस, मलाई त केही छैन, आनन्दित छु प्रभु। तपाईँ जान्नुहुन्छ, मेरो विजय त हुँदैन, तपाईँको हो।" हालेलुया। आज परमेश्वरले मानिसहरू, मलाई गिफ्टहरू, 5000 को जुत्ताहरू ल्याइदिनुहुन्छ मानिसहरूले। हालेलुया। 25 रुपियाँको चप्पल लाउनुलाई गाह्रो अवस्था थियो। आज परमेश्वरले मेरो निम्ति धैर्य भएको कारण परमेश्वरले यस्तो खुसी र आनन्दको कुरा परमेश्वरले मलाई दिनुभयो। त्यसकारण ङेबा भन्दा पेबन ज्याबा। पेसिदिगै फरादी। य्‍हाङसे योला लादे, य्‍हाङसे फडादम्‍बा लादे, य्‍हाङ संसार जम्‍बुलिङला म्‍हिगदेदेन छ्‌याम निउ म्‍हासी छ्‌याइला आबे। आत्‍मिक युद्ध ति य्‍हाङ छ्‌याइतोःला हिन्‍ना। म्‍हिसेम धेरै ताम भिजी भाइ। ङाला लागिरीम ठिकै। ङाइनोन परमेश्‍वरदा आसेबा धुइरी, ङाइ प्रभु येशूदा विश्‍वास आलबा बेल्‍ली ङाइ ख्रीष्‍टियानदा सतवार पिन्‍मा ङाइ ख्रीष्‍टियानगदे रोप्‍बा छेक्‍बा ग्‍याङ्‍बाला मुबा ङाइ। दाते चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङला आगुबा ज्‍योज्‍यो आलेगदे मुला। गातेसे थारे थेन्‍नान सेमरी ङाला ह्रङ् ङम्‍बा, ङादा ह्रङ् ङम्‍बा। ङाइ पाइले होरङ चु अमेरिकियाम स्‍याहा चबा धर्मगा भिबा सोत्ती मुबा ङाइ। तर ङाइ आगुबा सेलामदारी ङाइ थुप्रो 5-6 जना म्‍हिदा रोप्‍जी, ग्‍याङ्‍जी, छेक्‍जी। तर प्रभुसे ङादा क्षमा लजी बासे ङाइ विश्‍वास मुला, ङाइ तासे पश्‍चाताप लजी। परमेश्‍वरदा भरोसा लजी। परमेश्‍वरदा बाङसे ङाइ पश्‍चाताप लजी। ङाला पाप चा क्षमा लजी बाङसे ङादा विश्‍वास मुला। थेतसी घमण्ड दाग हिन्ना। य्‍हाङला जीवनरी हाबा घमण्ड चा, म यस्तो गर्छु, उस्तो गर्छु, म शक्तिशाली, म चरङमा बिग्रे य्‍हाङ तदेन आदि। ङा पहिला, ङादा धेरन म्‍हि सेमुला, थुप्रै म्‍हि सेमुला। ङा राष्ट्रिय सभागृहरी ङाला काङ गोर गीसे स्‍याबाला टिकट 1000 किन्‍मुबा हेबेली। ब्रेक डान्स लइ स्‍यामुबा ङा हेबेली। अनि ङा त घमण्डी, काङ क्‍युइसैनोन म्‍हि घमण्डी। एकदम ठिक आरेबा बेठिक। ङाइ परमेश्‍वरदा आसे भेलान दानी। ङाइ ङाला जीवनरी चरङ तला आमान्‍नी। ङा ङज्‍याङ स्‍होबा, ङा एकदमै घ्रेन स्‍होबा, ङा ज्‍यबा, ङा हिरो मानबा, म्‍हिदा पदे आदिबा, होरङमा घमण्‍डी, म्‍हिदा रोप्‍बा, होरङ लबा म्‍हि ङा। दाते ङाइ परमेश्‍वरला वचन सेबा सेलमा, था तबा सेलमा, ङाइ जनन गल्ती लजिम बाङसे ङाइ दाते ङा पछुताइदिजी बा मुला। चु जम्‍बुलिङ ज्‍योज्‍यो आलेसे गातेसे से बारे, गातेसे था याङ मारे परमेश्‍वरदा। थे तबा सेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरदे नजिक ततोःमु। छैटौँ नम्बररी घमण्‍ड दाग हिन बाङ्जी। घमण्‍ड चा परमेश्‍वरला दृष्‍टिरी ङजिङ्दा पश्चाताप लतोःला, समर्पण ततोःला, पश्चाताप। गोस्‍युजी य्‍हाङला अब सातौँ नम्बररी य्‍हाङला परिचय बाइबलसे ओन्‍ना। गोस्‍युजी य्‍हाङला परिचय चा बाइबलसे ओन्‍ना। बाइबलरी तिग मुलो? बाइबलरी मुबा आज्ञा पालनगदे लसी भ्रसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा स्वर्गरी भोर्ला। उहाँले भन्नुभएका कुराहरू हामीले सुन्यो भने, आज्ञा पालन गर्‍यो भने, परमेश्‍वरले तपाईँ र मलाई त्यो अनन्तको राज्यभित्र लान तयार हुनुहुन्छ। हामीले बुझ्नुपर्ने कुरा। त्यही कारण हामी नजिकता हुनुपर्छ, परमेश्वरमा नजिकता भएर रहनुपर्छ। परमेश्वर मात्र सृष्टिकर्ता हुनुहुन्छ, परमेश्वर मात्र उद्धारकर्ता हुनुहुन्छ भनेर हामीले प्रचार गर्छौँ। हामी साँचो परमेश्वरमा विश्वास गरेका छौँ, होइन? अब 8औँ नम्बररी आरेनन आदबा ताम मुला। दो ङाइ बिगिराङ त 8औँ नम्बर चु। आरेनन आदबा ताम गी मुला। थे हिन्‍ना उद्धार तेन मुक्ति। आरेनन य्‍हाङला जीवनरी, मानव जीवनरी आरेनन आदबा ताम गी मुक्ति, उद्धार, मुक्ति। चु जम्‍बुलिङरी म्‍हिसे मुक्ति म्‍हाइबाला लागिरी म्‍हिसे कदे थारेङ निमुला, काशीरी निमुला, मुक्तिनाथरी निबा मुला, पशुपतिरी निबा मुला, दक्षिणकालीरी निबा मुला, थुप्रो हेन्‍से मुक्ति म्‍हाइबा हिन्‍ना। तर ग्‍यालाम थारेङ। ओन्‍छाङ थेन्‍से थारेङ। ग्‍यालाम म्‍हाइजी, मुक्ति त म्‍हाइजी, तर थेन्‍से थारेङ नि। थेले सोङसम मुक्तिनाथरी खर्च लसी कदे म्‍हि निबा मुला। मुक्तिनाथरी निबा म्‍हिगदे राङसे सानसी होमा गाडी ब्लिङ्सी फेरिन कदे म्‍हि सिबा मुला। भोग चाबा मुला हेरिन। थारे य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले इष्‍टमित्रगदेसे य्‍हाङला इन्डियारी निमुला मी, इन्डियारी तिग मु एमपी ब्‍लाक निमुला थेरी म्‍हिगदे कदे सिबा मुला। राणेसे टिभीरी न्‍युजरी सिबान मुला। दसैँ तिहाररी कदे म्‍हि सिमुला। थेरीन काशीरी निबा। तर परमेश्‍वरसे सुङ्बाला मुला य्‍हाङला चु जीवन चा, चु ल्‍हुइ चा परमेश्‍वरला मन्‍दिर हिन्‍ना। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आबा आमादा थारे भन्छन् काशीरी सेजी। चु य्‍हाङला नेपाल हेन्‍से चाहिँ नि हान हाङसे निबा क्‍युइगदे मान नगी सिबा, ल्‍हुन्‍दी सिबा, मे सिबा, सब, सब क्‍युइगदे टोयलेट र क्‍युइगदे जम्‍मान मार निमुला। मङ काशीरी सेसी जा थे क्‍युइ जा स्वाट्ट सोल्सी चुरी खबर येशू योन्‍छ्‌याम थानोन आरे। य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आलेगदेदा मन्‍दिर या य्‍हाङला मन्‍दिर युजी। थेतबासेलमा य्‍हाङला आरेनन आदबा ताम गिक जे मुला, थे उद्धार मुक्ति, थेन्‍देन मुक्ति म्‍हाइबा लगा। ओन्‍छाङ मुक्ति थेरी आरेबा। येशूसे सुङ्बाला मुला, बाटो, सत्य र जीवन म नै, मद्वारा बाहेक अरू कोही पनि पिताकहाँ आउन सक्दैन। अरू कसैमा मुक्ति छैन, मुक्ति पाउन स्वर्गमुनि मानिसहरूमा नाउँ दिएको छैन। मैले अहिले तपाईँलाई यो भनिरहँदा तपाईँ पास्टर, अगुवाहरू सबै हुनुहुन्छ। यो त हामीले सुन्दै आएको, मैले सुनिसकेको हो जस्तो लाग्छ तपाईँलाई, हैन? कहिलेकाहीँ के हुन्छ भने त्यही दोहोऱ्याएर त्यो वचनले हाम्रो जीवनमा काम गर्छ। आमेन। यो तपाईँले ग्रहण गर्नुभयो भने तपाईँको जीवनमा आशिष हुनेछ। जब तपाईँले बाइबल पढ्नुहुन्छ, तपाईँको घरानामा आशिष ल्याउनेछ। तपाईँले तपाईँको छोराछोरीलाई बिहान आशिष भनिदिनुहोस्, आशिषको घोषणा गर्नुहोस्, मेरा परिवार, मेरो घरानाले आशिष पाउनेछ भन्नुहोस्। कति व्यक्तिहरूको बानी छ कि त्यो कुकुर, त्यो खाते भनिदिन्छन्। हाम्रो मुखले जे बोल्छ त्यही हुन्छ। कोही व्यक्तिलाई, कसैलाई तपाईँले हिलो छ्याप्नु छ भने पहिले हिलो कसकोमा पर्छ? आफ्नो हातमा पर्छ। त्यसै कारण तपाईँ र मैले आशिष दिनुपर्छ। हामी आशिष व्यक्तिहरू हौँ। आमेन। हामी स्वर्ग र पृथ्वी बनाउने परमेश्वरका दासहरू। हामीले परमेश्वरमा भरोसा गरेका छौँ, हामीले परमेश्वरको आज्ञा पालन गर्छौँ, हामी परमेश्वरमाथि विश्वास गर्छौँ। अब अन्तिममा के छ भने, परमेश्वरले तपाईँ र मेरो जीवनमा गर्नुभएको कामहरू, तपाईँ र मलाई कतिसम्म के हो, गवाहीहरू, साक्षीहरू हुन सक्छ। मैले प्रभु येशूलाई यति सालमा विश्वास गर्यो, मलाई परमेश्वरले आशिष दिनुभयो भन्ने कुराहरू तपाईँले लेखेर राख्नुपर्छ। कति वर्ष भयो तपाईँले विश्वास गरेर, कति वर्षमा अन्तरालमा तपाईँले आशिष पाउनुभयो? किन आशिष पाएन, किन, मैले कसरी आशिष पायो, तपाईँले त्यहाँबाट पत्ता लगाउन सक्नुहुन्छ। आमेन। तपाईँ परमेश्वरको छोरा हो, तपाईँ परमेश्वरको छोरी हो। तपाईँलाई दुनियाँले थुके तापनि, दुनियाँले तिरस्कार गरे तापनि, स्वर्ग र पृथ्वी बनाउने परमेश्वरले कहिले पनि थुक्नुहुने छैन। तपाईँलाई माया गर्नेछ। कहिले कहिले तपाईँले यस्तो लाग्छ, बिमारी हुनु बेलामा, "प्रभु, मेरो त कोही छैन, मेरो श्रीमान श्रीमतीले पनि माया गर्दैन, आफ्नो आमा बुवाले माया गर्दैन, पास्टरले माया गर्दैन, साथीहरूले माया गर्दैन।" तपाईँले प्रार्थना आँखा चिम्म गरेर बस्नुहुन्छ। तर तपाईँले त्यति भन्दामा परमेश्वरको आत्माले काम गरेर सुन्नुहुनेछ। तपाईँलाई थाहै हुँदैन। परमेश्वर तपाईँकै अगाडि बसिरहेको हुन सक्छ। हालेलुया। किन मैले यो कुरा, किन कतिलाई विश्वास गर्न सक्दैन यो कुरा? किनभने म एक समय परमेश्वरसँग प्रार्थना गरिरहेको थिएँ, समर्पण, धेरै परमेश्वरसँग म प्रार्थना गरिरहेको थिएँ। "प्रभु, म त यस्तो भयो, मैले 9 महिनाको कोठा भाडा तिर्न सकेन। प्रभु, म के गरौँ प्रभु? मैले भाडा समेत तिरेन, कस्तो अवस्था पुग्यो प्रभु?" भन्दाखेरि म प्रार्थना गरेर म काठमाडौँ जानुपर्ने थियो। मेरो लागि भाडा छैन, तालिममा जानुपर्ने, त्यहाँ मेरो लागि भाडा थिएन। मलाई विश्वास छ, ममा ठुलो विश्वास छ, परमेश्वरले सृष्टि गर्नुहुँदाखेरि उज्यालो होस्, उज्यालो भइहाल्यो। मैले त्यो वचनलाई दाबी गरेँ। आशिष आओस् प्रभु, काठमाडौँ जानु छ, आशिष आओस्। बेलुका, अब बेलुका भइसक्यो, 5 बजिसक्यो, आशिष त आउँदैन। 6 बजिसक्यो, पैसा खोज्यो, पाउँदैन। 7:30 बजेबाट टक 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 ढोकामा हान्नुभयो। मैले ढोका खोलेँ, "जयमसी" भन्नुभयो। अनि मैले "जयमसी"। "तपाईँले चिन्नुभएन होला?" भन्नुभयो। "अहँ, मैले चिनेन" भनेँ। यति लामो खाम मलाई दिएर जानुभयो। अहिले नहेर्नु, उता म गएपछि हेर्नु, उसले परिचय पनि दिएन उहाँले मलाई। मैले खोलेर हेरेँ। त्यहाँ नेपाली र आइसी पैसा थियो। हालेलुया। परमेश्वरले हाम्रो प्रार्थना सुन्नुहुन्छ। यस्तो धेरै घटनाहरू छन् मित्रहरू। म विश्वासमा इन्डिया जान्छु, पैसा हुँदैन थियो। इन्डियाबाट आउँदै मलाई पैसा हुन्छ। काठमाडौँ जान्छु, काठमाडौँबाट आउँदा मलाई पैसा हुन्छ। परमेश्वरको महान हुनुहुन्छ। विश्वासमा जिउने सिक्नुहोस् मित्रहरू, विश्वास। त्यसकारण सबैभन्दा ठुलो चाहिँ हाम्रो विश्वास। य्‍हाङदा लोङ्‌ना लला, य्‍हाङ चु लोङ्‌ना लबा आहिन, परमेश्वरसे य्‍हाङदा कोङ्‌ना लबा। लोङ्‌ना लबा आन्‍बा। य्‍हाङसे सेजी चुङ्सम, गोजी चुङ्सम, लोङ्‌ना लबा आहिन, य्‍हाङदा कोङ्‌ना लबा, बलियो बनाउन, साहसिलो बनाउन, समर्पण हुन, मुक्तिको निश्चयता बनाउनको निम्ति परमेश्वरले कदम कदममा परमेश्वरले अघि बढाउन चाहनुहुन्छ। हालेलुया। किन यो संसारमा अजम्बरी कोही पनि छैन, जन्मेपछि मर्नै पर्छ, तर मरेर जाने कहाँ? सबैको मृत्यु एउटै द्वार हो, जुनसुकै धर्मको। तर त्यतिखेर छर्लङ्गै देख्नेछ कि उद्धार, मुक्ति, शान्ति, आनन्द कसले दिँदो रहेछ भन्ने कुरा हो। किनकि परमेश्वरले मलाई बचाउनुभएको छ। म गाडीबाट झरेको थिएँ एकचोटि, गाडीबाट परमेश्वरले मलाई उठाउनुभयो। हालेलुया। अचम्मको परमेश्वर हुनुहुन्छ। यति डराएको थियो म, झोदे लोङ्‌जिना, फेरि ङादा लोङ्‌ना लबा आहिन, परमेश्वर कोङ्‌ना लजी। थेतबासेलमा ओहो, प्रभुसे लोङ्‌ना लबा आहिन, कोङ्‌ना लबा जिन बिसी ङादा हरेक पाठ ङादा परमेश्वरसे लोप्‍जी। थेतबासेलमा दारी दातेसम्म ङा विश्वास लजी। ङाइ पास्टरला गे लसी 21 वर्ष लजी। ङादा परमेश्वरसे अनुग्रह पिन्‍बाला मुला। ङादा जे आहिन, ह्राङनी जम्‍मादान थे अनुग्रह पिन्‍बा मुला। तर य्‍हाङसे थे अनुग्रह किन्‍बा खम्‍तोःजी। य्‍हाङ परमेश्वरसे नजिक ततोःजी। आमेन। हालेलुया। खुसी हुनुहुन्छ? आज त हेटौँडाको मान्छे बोलेको बोले गरे नि भन्नुभयो होला कतिले। यो मैले गवाही तपाईँहरूलाई उत्साहको निम्ति मैले गवाही बाँडिराखेको छु, किनभने परमेश्वर शक्तिशाली परमेश्वर हुनुहुन्छ। आमेन। समय मैले धेरै खाइसकेको छ। यो समय अब म प्रभुलाई धन्यवाद दिँदै यो समय चाहिँ सञ्चालनज्यूलाई दिनेछु।